Nuhu reba ndami ngasang ende ema, porom bake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Porom neka koas neho kota, behas neho kena. Kamping ise ata one, nggitu kole lawang ata pe'ang. Jadi nuhu ngaji dami ata ende ema ata pa'at, poro manga. Manga koes, ai bo ata poli itat siang, kawe ata toe itat siang, jadi tentara, suster, apa segala macam, one mai kawe kesa dise. Poro manga engkan wela nonton. Jadi nunggu dami ngasang ende ema. Terima kasih banyak. Mata pati teu. Ai ada meseng main sampai gula hori. Kope weang salang. Bentas ada cek. Lipa peko benes. Ende ema lela, payung kurkun. Piring asa tehan, ende ema bahan. Towe berengko, ende ema tanya. Yo, le ngaji dite, kesar dite kami Mori. Ema, porong ngaji kue dite. Ise bangkong dite, wela dite. Porong bidang ngasang ata di'a. Dopo kue sele bodoh. Porong le ngaji dami yo ngasang, maka sele jadi bupati, maka sele jadi lawan negara, tentara. Ai bo ca mat di negara manga. Ma, sangge ai sing. Beri di'an orang, ngasang bayo. Anak salam so. Agu arep bang tama, amang. Arep bang ngaji latang ami. Jadi ya, terima kasih. Latang nunggu urusan itu, nunggu ami ngasang anak rona ata pa'at. Jadi ya, rasa bersyukur, porong manga engkan wela, nonton, latang acara ya, syukur one paniho, one gula ho. Nuhu reba ndami ngasang ende ema, porom bake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Porom neka koas neho kota, behas neho kena. Kamping ise ata one, nggitu kole lawang ata pe'ang. Jadi nuhu ngaji dami ata ende ema ata pa'at, poro manga. Manga koes, ai bo ata poli itat siang, kawe ata toe itat siang, jadi tentara, suster, apa segala macam, one mai kawe kesa dise. Poro manga engkan wela nonton. Jadi nunggu dami ngasang ende ema. Terima kasih banyak. Porom neka manga kole dedek cebana kole, tedeng len. Amin. Terima kasih. Jadi ya, terima kasih. Latang nunggu urusan itu, nunggu ami ngasang anak rona ata pa'at. Jadi ya, rasa bersyukur, porong manga engkan wela, nonton, latang acara ya, syukur one paniho, one gula ho. Nuhu reba ndami ngasang ende ema, porom bake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Porom neka koas neho kota, behas neho kena. Kamping ise ata one, nggitu kole lawang ata pe'ang. Jadi nuhu ngaji dami ata ende ema ata pa'at, poro manga. Manga koes, ai bo ata poli itat siang, kawe ata toe itat siang, jadi tentara, suster, apa segala macam, one mai kawe kesa dise. Poro manga engkan wela nonton. Jadi nunggu dami ngasang ende ema. Terima kasih banyak. Porom neka manga kole dedek cebana kole, tedeng len. Amin. Terima kasih. Yo, terima kasih. Yo. Ase ata lani butung tendang le deo. Ibu kebangkan danong ne Pojo. Latung cama, kae cama, ngasang le kendang rangi. Ase. Kae bisa dite, kabin ngasang beki. Wantang ngasang lako beki. Tergol, poli ite cai ase. Ole. Le ngaji dite ngasang ase itu. Tadi ase bensin, tergol, ase, luar apa, emang saka dite. Poli, poling syukur, terima kasih, kami Mori agu Ngaran, ata jari agu dedek. Ubah gula bokol sokol. Sangge bisa sekali te keturunan Kampojo. Ole, ase. Di'a nuhu latang ase. Ho tuak. Iyo. Ase ngapa nang ketiba ni sempo. Itu kole hia Mori agu Ngaran jari dedek mboa. Ke ngau kari ite ne gula ho boti. Aya ite ne ngasang ne boti ite. Jadi ya beka buara. Sangged ringa dadi ya mabela. Ite nua reban ite bang ya di ambo dadi. Terima kasih kan tangga nuna mita sekaen tangga ambo. Ite pokoknya. Benar. Yo. Tinggi syurga. Kisah ratus. Akan dan ngasang ulun ni baik, baik sini ngasang popahar, ite sebagai ata saksi ngasang. Pande ngasang be bako, lau bako, ku syukur, terima kasih kamping Mori, dise kesa dite, keturunan Pojo, kesa di anu rat e. O Tuhan. Yo. Mane ngalami te. Nuhun, bau, perlu mai te. Mane lami. Bukan tapi yang mai te. Bukan boleh ngalami. Bukan ngalami te. Bukan apa melos. Itu kadang teman kami yang sangat bertolong. Itu mau inti. Mau penite. Ngari ngori. Pada malam kedua. Oleh sempat. Bukan dia dua. Nah, itu nanti ya. Kami lain, terima kasih banyak. Yo, ase kesa. Bisa, lagi bisa sadar ya. Ini di simpul juga. Ayo, itu kita ibu saksi ngasang. Bang, Allah mau muslim dulu, Allah bersama. Syukur, terima kasih, ise kesa. Yo. Ase bensin. Pung bangka di simpul no. Mai tene dio. Lirang. Bale narang di singa. Mangane. Kaen sa agu di simpul. Pung pung dio. Ase ho'o ne. Ngana ada ngana syukur buka dise. Ase dite, kae dite, bangkong dite, weta dite. Ole toe manga toe tiba ne mauri. Di simpul kul. Ase di anu rana. Rebang dami ta ngasang ase kae ca labanga kita langsung, kita ngasang cucu ne ca labanga dan pusaka pula. Sala ca labanga sakya bakti. Terima kasih kamping ase kae, ami toe manga lalu hemong kamping hae ami ase kae agu bunga urang pangkeng sanang, lontong kiri, lontong tolong di dalam sampan Yesus. Itu kita terima kasih pertama. Kaki baik datang, Pak. Itu salam. Salam sua, terima kasih daku kamping Mori Ngaran, ai tibas ngaji dia tadi kau tiba kamping simpolut naka beka gu buar, misalnya apa hidup ini dia tadi permangan leko torok loko Indonesia, terutama utus ase kae ca. Ite terima kasih lah dengar situ labanga itu kata te torongan, neka manga mengikuti labang kusa kae gami, labang sangge situ yang punya manusia, labang mangkong dengan yang sangat salah itu. Le mai hitun dengan kita luna. Toe de banga ruku bate usah hitu, latang ka anak gati. Maksud mo sili Pandes mo, oke taong sataya, ruku ata baeng hitu, bintu guru ata dia, mo nanggo cek, ceken nontong bo. Toe ngance seta, anak salang sekolah ite latang ta. Ite apa so, kami macam lu. Ite ngasang anak ata uwa, toe ngance jerai seta, kae dah kukuruk layang, ase kae do. Caan kin ngasang anak, konem lor tugas musik, caan anak lor tomo, menang mana perlu. Hitu ata perlu berubah. Hitu maksud perubahan hitu. Hitu masa bahasa perubahan di oke pun musik. Hitu. Sehingga ite kole manga cekan nggo te ma pura gu hemong, te ma wan nggo ruku agu sasa. Dari hitu karena ada kondak di ngasang ase kae. Orang itu mereka kuasa kota, sampai tidak melihat aman ngasang ase kae hitu suara. Ya. Terima kasih. Rebang dami ka ngasang ase kae ca labanga kita mai langsung sampai dalam ka cucu ne ca labanga. Lain pusaka pula. Sala ca labanga sakya bakti, terima kasih kamping ase kae, ami Toe manga lalu hemong kamping hae ami ase kae agu bunga di bangkang kain sama, lontong kaki, lontong dorong di dalam sampai musuh. Itu kita terima kasih pertama, kaki baik datang, Pak. Itu salam. Salam sua, terima kasih laku kamping Mori Ngaran, ai tibas ngaji dia tadi kau tiba kamping simpolut naka beka gu buar, misalnya apa hidup ini, gue tadi permangan loko torok loko Indonesia, terutama desa ase kae ca. Ite, terima kasih lah dengar situ labanga itu kata te torongan. Neka manga mengikuti labang kusa kae gami, labang sangge situ yang toe mene sebo, labang mangkong dengan piang sama sama. Itu. Le mai hitun dengan kita luna, toe dengan ruku bate usah hitu, latang ka anak gati. Maksud mo sili Pandes mo, oke taong sataya, ruku ata baeng hitu, bintu guru ata dia, mo nanggo cek, ceken nontong bo. Toe ngance seta, anak salang sekolah ite latang ta. Ite apa so, kami macam lu. Ite ngasang anak ata uwa, toe ngance jerai seta, kae dah kukuruk layang, ase kae do. Caan kin ngasang anak, konem lor tugas musik, caan anak lor tomo, menang mana perlu. Hitu ata perlu berubah. Hitu maksud perubahan hitu. Hitu masa bahasa perubahan di oke pun musik. Hitu. Sehingga hitu kole manga cekan nggo tema mura gu hemong, tema wan nggo ruku agu sasa. Dari hitu karena ada kondak di ngasang ase kae. Orang itu mereka kuasa kota, satu tidak boleh aman ngasang ase kae hitu ya, suara. Ya. Terima kasih. Wah, terima kasih ya, ase. Kami terasa kaya, ya, saya berupaya di saja. Ase kae, kita di P, itu kalau susah anak, bukan barang di C, kalau boleh, lengkap di P, kita guru mampu, bisa perlu keluar bahasa Jawa. Terima kasih ya, ase.